Ìs a' shkèna, mè a' tso' bua'ë ena i' video yòke a' a e' wöbla'uk wes nasal, diéresis, saltillo, tono ascendente y tono descendente shtèke se' ie. Ena ma si, mè a' tso' bua'ë ena Sibö wapie. Mishka e' wöbla'uk ttök se' ie ena mishka e' wöbla'uk wes se' ttè briuri e' shtèmi se' ie. Ma, mishka e' wöbla'uk vocales wa. Wes se' kawöta vocales shtök se' ttè wa. Eta wes se' i chèmi se' ttè wa. Wes se' i mawèmi se' ttè wa. Ta e' kuéki ye' i pakèke síkua ie ena se' ie. Ma, mishka e' wöbla'uk. I kièke ser síkua ie nasal. I' rö diéresis. I' rö saltillo. I' rö tono alto. I' rö tono bajo o tono alargado. Ie'pa kie síkua ie: a, e, i, o, u. E' rö vocales síkua ie. Ie' i shtèka. E' rö wes síkuapa tö i chèke es. Ö wes i blarke ñies se' ttè wenere shtë ese ki wa nasal o diéresis o wenere ese ta, eta i blarke i'es. Se' i chè síkua ie: a, e, i, o, u. Ma, ye' i pakèke i biri biri. I' rö nasal. Se' ttè wa nasal blarke i'es. Mik se' yar tèke, eta nasal blarke i'es. A. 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 E' rö nasal. E. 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 I. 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 O. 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 U. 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 Es nasal blarke se' ttè wa. Mishka e' wöbla'uk wes diéresis blarke se' ttè wa. E' rö a kë wa i ta', e' kuéki kë se' wa ttè weri ta' blarke diéresis wa. I' rö diéresis blarke i'es. Mika se' tso' yar suk eta i blarke i'es. Eta se' kawöta i chök i'es. Ë. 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 I ñies aye i kë wa i ta'. O e' wa i ta'. Ö. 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 Ena ñies, ñe' rö iski. U, e' kë wa i ta' ñies. Eta se' i suèmi ta a kë wa i ta', i kë wa i ta', u kë wa i ta'. E' kuéki kë se' kawöta a shtök diéresis wa, i shtök diéresis wa, u shtök diéresis wa, e' kë rö, kë se' wa e' ta' se' ttè wa. Ë ena ö, ë ena ö, e' ie'pa wa i ta'. Wes i suèmi se'. Ena mishka e' wöbla'uk wes saltillo blarke se' ttè wa, mik se' kawöta ìyi shtökka. A. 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 E. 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 I. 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 O. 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 U. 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 Ena mishka e' wöbla'uk tono ascendente e' wa. A, a, a. Por ejemplo, español, síkuapa ttè wa ie'pa i chèke. A, por ejemplo, más, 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 más. O práctica. Se' i chèmi es. E, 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 e. I, i. Ena ñe' rö. O, o, o. U, se' ttè wa, u. Se' wa i ta', e' kuéki ie'pa i shtèke kañies. E' kie tono ascendente. Por ejemplo, pum. E' rö tono descendente. E' rö wak, y es como alargado. Se' i chèmi a, a, e, e, i, i, o, o, u, u. Unos ejemplos, eta un par de ejemplos igual con el tono descendente. Ù, ù, casa, ù, alà, alà, hijo o hija, alà. Ma esi, wëstela ta, ena a' ki ana ye' a i chakök, a' ye' a i chakèmi mensaje ki ö a' i shtèmi ye' a, ma esi, mè a' tso' bua'ë, Sibö mè tso' a' ta.